Wan kikajtejke ni tekitl, kikajtejke ni trabajo. Na axnijmatiyaya tla ya ni ajsis nomako. Ama 30 años ajsik ni nomako, tlen ni tlakualistli tlen nepa eltok ipa yoltok. Imojuanti kema kiijtowa para axkineki, axkineki itztos, owi nijtzakuilia. Wan ama niwalajki ni atl, walajki. Imojuanti inmajtokeya ipan ni metztli ajsitok, machinkuepki. Kema tlatomoni machinkuepa, wan motemowiya, wan motlejkoltika nopa Toteko, nopa San Juantzi. Ipa ni tlejkok ni kemaya. Imojuanti axinkita kenke. Wan ni kemaya motlantemowi. Motlantemowi, na axnijmatiyaya ka san nijchiwas. Sampa nijtlejkolti, sampa temok. Wan ni totlakuali, ni totlatowi, tlen yoltok nopano. Nojkiya temok, wan nojkiya momajkajki. Momajkajki, ya nemiyaya. Nemiyaya, na owi nikitzki, owi nikitzki, nijtemo, wan axonka ni xochitl. Nijtemojtinemi mas tlen weli xochitl, tlen semanario nijkuito, para ka nikitzki. Ka nikitzkito, alawak, axkineki para ma nikitzki. Miyak tlajtoli nijpowili para nijki nijtemo. Kanke tojuanti nimitztemoto, kanke nimitzkuito ika tokomparejwa, tokomalejwa, tekauko. Tojuanti timitzkuito Campanario, wan timitzkuito axowi tlakuapa. Ni kuatili chijtoke, tlaxikoli chijtoke. Ama axonka para tiyas, axonka para tinechkajtewas. Solamente kema niixpoliwiya inka aki, wajka kena nimitzmalakanijtewas, nimitzmajkajtewas, ya sano kampa tiitztoya, ya sano kampa nimitzkuito. Wan nopa tlakualistli, nopa piltzintzi, ajsiko nomako, ome nomako ajsiko. Na axnijmatiyaya tla ni ya walas nomako, ajsiko nomako ome simolotl. Ika ya ni walajki nepa tilikitzi ipan totomochko walajki. Yejyektzi ne tapoxochi, yejyektzi ama nixmatise chipawak, ama nijtlakentijtok chipawak vestido. Para ya nechchiwilise se fiesta, ama ni tiotlak ika tomúsicos. Yeka ni Santa Cecilia ikonewa nikinilwia nochtin xkamatika, nochtin xkintokilika, xchiwaka fuerza. Imojuanti walajki tlen mero mechyakana, tlen mero mechtekimaka. Imojuanti kampa weli rancho mechnexnextia, kampa weli rancho innemi. No ximonejnemiltika ika ne totlakualis, no xijneltokaka. Amo ximotzinpiloka, wan nojkiya nimechpalewis ika imojuanti, wan nojkiya xinechpalewika. Amo kana xikijtose para ax inyase, innechtokilise, wan kena anajsiti kampa tikinyantoke, kampa tikinyantoke.